Chyitdap é Wunpaung amyu zo wuì banshoq bang, ngui ngon wángzán nyi ko shang gaq. Laiza TV mai Zaiwa dang é ludang pé lé ngò Lu Phai Zo San mai shit kyô e ló râ nghut lê. Ahkuî shit kyô e ló râ wa ludang pé gi, Waqzaq Waqrung mai ginwang rap khang má é chung-u mû yhumsîng pé é myit nau hpong kut é ludang, Dungbyu mau Tungkhau ya phyen nyhá zo shuq é byu myô lo é ludang lé wú kyô yu râ nghut lê. Wunpaung Zaiwa Laili Laika eq Htunghkying Hpung chungwaq mai shuî u luî, Zaiwa ginwang rap khang má é chung-u mû yhumsîng pé é myit nau mhoq hpong lé April 21, 22 nyí napkyó 9 hkyíng mai myinhtâng 4 hkyíng jé shoq Waqzaq Waqrung má wó kut yu bê hkyô, Waqzaq Waqrung up shit kyô lo mai wó sê yu ra. Zaiwa Laili Laika eq Htunghkying Hpung chungwaq hkaû má é ginwang rap hkaû má é yhumsîng rap, yhumsîng ginwang lé koqmyàng shoq khasu kut râ nghut é lé mhoq pyiq é hkyô, Waqzaq Waqrung up Sara Muiho Ong Wang taî ra. Haú má ge rap ginwang lé khasu kut koqmyàng shoq organize khasu kut, communication khasu kut kut râ, koqmyàng ro shoq khasu kut shoq tui nyi râ, ginwang mû rap mû lé khasu kut zui saî râ nghut é mhoq hpong lé, rap hkaû má Zaiwa pé yhumsîng é laili laika htunghkying muzó hkyô má myit lom, gung lom kut, yhumsîng é amyû laika htunghkying lé chom pa tu toq é myit bo wángzo shi kut ló râ hkyô lé myit myoqbyu mù kut é nghut lê. Shí myit nau mhoq hpong má Waimaw ginwang Waimaw rap, Mada rap, Washawng rap, Myitkyina ginwang Janmai rap, Zi-un rap, Namti ginwang Lawa rap, Nongmi rap, Dumbang rap hkaû má é ushuq pé 22 yuq lé chyé wang lom bê hkyô eq, ahkuî lé su myit nau hpong lé zanwi kut é hkyô, ginwang ngo lum má é ginwang sum lum ushuq pé, rap 18 má é rap shit rap ushuq pé lé chyé bo wang lom bê hkyô wó sê yu ra. Myèn gye gumshán dap pé mungdan nyi wà ahkáng aya sing yu pyám byi é htâng má, Tungbyu mau Tungkhau jowò khang má ya phyen nyhá ung zo ung shuq é byu myô lo é htoq agó, asak tiq shi é zoshâng wuì lé zo shuq nyi bê hkyô, wà byu wuì shit kyô lo mai wó sê yu ra. Laî lo bê ahkyíng pé má gi ya phyen nyhá ung zo ung shuq é byu nyi é nghut gó lang, haq ung haq shuq é nghut mù, ahkuî hkyíng gi ung é bang lé myoq hí mayang ung zo nyi é yanmai, ngá pé htaû é madang shut jé nyi bê hkyô, tayuq zup wà byu wuì shit kyô lo mai wó sê yu ra. Uphkang masa gai shuk nyi é wà mó pé má ge zo shuq é zoshâng wuì myô lo é gi, Myèn gye gumshán dap pé mingdan nyi wà ahkáng aya sing yu pyám byi é mai ming masa, uphkang masa pé shuk byuq é eq tara upade a joq lo é yanmai, pat jasan mû lé a wó wang byuq é htâng mai lé ya phyen hkyam saî zo é bang gai myô lo é hkyô wó sê yu ra. Chyitdap é Wunpaung amyu zo wuì ê, Laiza TV mai Zaiwa dang é ludang pé lé bat htoq sum nyí eq bat htoq hkyuq nyí myin, Jinghpoq dang é ludang ban shit kyô htâng shit kyô byi nyi zo nghut lê. Laiza TV lé wú mhoq byi nyi é chyitdap é Wunpaung amyu zo wuì banshoq bang, nò hpyo ana ahkyam mai wó lut mù ngui ngon wángzán nyi ko shang gaq o.